ምን አስመረ ለመርከዙ ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ ሰላመትና ትብጸሐኩም ዲብ ምን ፈትግ። እግለ ሰዓት እለ ዱሉይ ለሀለ አክባር እንዴ ጸብጥነ ማጽአምኩም ሀሌና። እግለ ሰዓት እለ ለዳለ አክባር ለአቀድሙ እልኩም ረመዳን መሐመድ ኑር ተይባና። ከሰልፍ ርእስ አክባር። ውቁል ልኡክ ኤረትርያ አስክ ሶማል ሳፈረ። እሕትፋል ኢዮቤል ፍዲ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ አስመረ ገብአ። እት ምዲርየት ሀይኮተ ሕርያን ዳሪን ገብአ። ሶማል ለገአ ህጁም ጣይራት አሜሪካ ብዝሓም አንፋር አሸባብ ቀትላ። ቴለል ዕላቀት ቻይና ወአሜሪካ ልትማከር ሀላ። እት ሩስያ ለገብአ ህጁም ቅንብለት ዲብ ኩልየት ደረሰ ፈናጅረ። ውዘራ ካርጅየት ኤረትርያ ወኢትዮጵያ ሰይድ ሳልሕ ዑስማን ወዶክቶር ወርቅነህ ገበየሁ ናይ ሽቅል ዝያረት እግል ሊደው ዮም 17 ኦክቶበር መዲነት መቃዲሾ ዓሲመት ሶማል አተው። ክልኢቶም ለውዘራ መቃዲሾ እተ አተው እቱ ወክድ፣ ርኢስ ውዘራ ፈደራልየት ጀምሁርየት ሶማል ሐሰን ዐሊ ከይሬ ወወዚር ካርጅየት ለዐድ ሰይድ አሕመድ ዒሳ ዐወድ ለአበቶም ወኩሎም ሰብ ሰልጠት ከበተዎም። ለዝያረት እለ ክፈላ እት አቅሊምና በአመት እት ፍንገ ኤረትርያ፣ ኢትዮጵያ ወሶማል ህዬ ፍንቱይ ትጠወር ለህሌት ዕላቀት ዲብሎማስየት ወአሳዳይት ክምሰልሁመ በአሳስላ ሩአሳ ሰልሲተን ለድወል እት ዮም 5 ሰብተምበር ሰነት 2018 እት አስመረ ለፈረመው እቱ ዕሙማይ አዋጅ አሳዳይት እቱ ለገብእ መፋሀመት ለሀደፈት ዝያረት ተ። ለክልኦት ውዘራ ምስል ርኢስ ለዐድ መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ወርኢስ ውዘራሁ ሐሰን ዐሊ ኸይሬ ለወደው አምሐበሮት እት ዐቦት እት ፍንገ ሰልሲቱ ለድወል ለዐለ መፋህማት እት ኩሉ መጃላት ወሄራሩ ለትፈረመ አዋጅ ሐቆ ለናቀሸው፣ እድንያይ ሙጅተማዕ እግላ ሰኒ ገይስ ለሀለ በራምጃት እግል ልስነዶ ትላከው። ወዚር ካርጅየት ኤረትርያ ሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ ሰይድ የማነ ገብረአብ ላትመርሐው ውቁል ልኡክ ሕኩመት ኤረትርያ ምን ዮም 13 እስክ 15 ኦጎስት ሶማል ዝያረት ሽቅል ዋዲ ክምሰል ዐላ ወእተ ኢነት ለሀ እት ውቁልት ናይ ሕበር ለጅነት ኤረትርያ ወሶማል ሹሩካም ክምሰል ዐለው መህይ ልትፈቀድ። ርኢስ ሶማል በአሳስ ዐዙመት ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ምን ዮም 28 እስክ 30 ጁላይ እት ኤረትርያ ረስምየት ዝያረት ክምሰል ወዳ ልትአመር። መሕበር ወጠን መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ፣ ገለድ እግል ሙስተቅበል ባርህት ሐንቴ ለትብል ስክራት፣ 25 ሰነት ምን መትአሳሱ፣ ዮም 17 ኦክቶበር እት አስመረ ዲብ ሆቴል አስመረ ፓላስ ሰርገላ። እተ ውዘራ ለልትረከቦ እቱም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት እት ኤረትርያ ለመርከዞም ሙጅተማዕ ዲብሎማሲ፣ አንፋር መሕበር ወዐዙመት ለገብአት እግሎም ጋሻ ለሐድረው እተ እሕትፋል፣ ወዚረት ዐድል ወደማነት እጅትማዕየት አሰይደ ልኡል ገብረአብ፣ ጀብሀት ሸዕብየት እት ሰነት 1977 እተ እሉ ሰርገለት ወላይ ሙእተመር ተንዚሚ ለአሳደቀት እቱ ወጠንያይ በርናምጅ ዲሞቅራጢ እግል ራዕዮት ምስኩናም ወዓይለት ሹሀደ ለትሰሜት ማደት ምን ከትበህ ሩእየተ ዋድሐት ለተረ ክምሰል ታመ ህይ ሸርሐት። ወዚረት ልኡል በተውሳክ ምስክና መርዒት ሰኒ ምን ኢረክብ፣ እት አረይ ናዩ ለአከልቁ ጨቅጥ ፍክር ወእጅትማዕየት ቀሊል ክምሰል ኢኮን እሸርሕ፣ እት ኤረትርያ ምስኩናም መፍርየት እንዲኮን መትከብተት ጥረቂት እግል ኢልግቦ፣ እት ኩሉ መጃላት ለሰዋብ ካት እግል ልርከቦ፣ አርደት እግል ተጥፈሕ እግሎም ጅህድ ገብእ ክምሰል ጸንሐ መህይ ሐበረት። ርኢስ ለመሕበር በህለት ርኢስ መሕበር ወጠን መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ መምህር ገብረዮሐንስ እያሱ እተ ቀደመዩ ሄራር 25 ሰነት ለወድሕ ተቅሪር፣ ምስኩናም ባቅዓም ሰብ ኖስ ቅደዮም ቶም ዝያዳሆም እብ ክሱስ ሓለቶም ለልአምር አለቡ ሐቆ ለቤላ፣ ምስኩናም መሔርበት መፍርየት እንዲኮን ጥረቂት ብዕዳም እግል ኢልታከው መሕበር ምስል ሕኩመት ወሰብ ሽርከት እንዴ ገአ ከድም ክምሰል ጸንሐ ወመታክል ብዙሕ ሰበት ቡ፣ ላኪን ለጾር እት ሕኩመት ሌጠ እንዴ ኢልትከሬ፣ ሙጅተማዕ መስኡልየቱ እግል ልርፋዕ ትላከ። እተ እሕትፋል ምን ኩልያት ተጃረት ወዕሉም ዐዲ ቀይሕ ዶክቶር ጊዮርጊስ ተኽሌ፣ ዐመል ወቴለል እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ምስኩናም መሔርበት፣ ፕሮፌሰር አበቤ ክፍለየሱስ ህዬ፣ ዐደዮት እጅትማዕየት ወመትሐባር መሔርበት ምስኩናም ሐርብ እት መንበሮ መደንየት ለልብል ቴለል መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ለታይን ውራቅ ሕፍዝ ቀደመው። እት ደንጎበ ሙጅተማዕ ኤረትርያ እግል ምስኩናም መትሐሳር እግል ለህብ ወልርዔ ለልሸቄ መባኒ ወመአሰሳት እግል ምስኩናም እት ወግም ለአታ እግል ልግባእ ከደማት መዋሰላት ወሕክምነ ምስኩናም እብ ለሀ እግል ልግባእ ለልብል ለልትረከብ እቱ አራእ ወፊናታት እብ ሙሽተረከት ቀደመ። መሕበር ወጠን መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ ሰነት 1993 ለተአሰሰ መሕበር ሑር እት ገብእ ዝያድ 18,000 አንፋር ለከምክም መሕበር ቱ። መሕበር ወጠን መሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ እተ ሐልፈ 25 ሰነት እት አቅሊም ጋሽ በርከ ለልትረከቦ ምስኩናም ሐርብ እት ቀበት ምጅተምዖም አርወሐቶም እንደ ቀድረው እግል ልንበሮ ናይ 45.5 ሚልዮን ናቅፋ ፊራሮ ክምሰል ወደ ሸርሐ። መስኡል ለፈርዕ ናይላ መሕበር እት አቅሊም ጋሽ በርከ አሰይድ ሽምወሌ ወልደ ገርጊሽ እግል ኤሪነት ለሀበ ሐብሬ፣ መሕበር ሰነት 1993 ሐቆ ለተአሰሰ እት ለትፈናተ አውካድ እብ እተይ ለትትናበር ዓይለት ምስኩናም እግል ብንየት ለተገብአ ፊራሮ፣ እብ መሰባል ናይ ምስኩናም ለሀደፍ ክምሰል ተአገደ እሸርሕ፣ እብ ምስኩናም ለገብእ ወራታት እግል ታብዖት ወአደቅቦት አዕዳህ እብ ደረጀት አቃሊም አፍርዐት ሐሽምት ክምሰል ትነዘመው ወፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ መሀዬ ወደሐ። እት አቅሊም ጋሽ በርከ 500 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም፣ 3400 ምሕርበት ምስኩናም እት ሐንቴ መሕበር እንዴ ትከምከመው፣ እት ለትፈናተ ወራታት ሻርኮ ክምሰል ህለው ለሸርሐ ሰይድ ሽምወሌ፣ እብ ፍንቱይ ለ2140 ምስኩናም ዱቅሪ መትነፍዐት አርዛቅ መሕበር እንዴ ገአው፣ እት ወራታት አፍራም፣ ጠዋሒን እክል፣ ደካኪን፣ ካሮታት፣ ሐርስ ወተጃረት እንዴ ትፈረረው፣ መናበረት ሰኔት ሳይሮ ክምሰል ህለው መሐበራ። አሰይድ ሽምወሌ እንዴ አትላ፣ ገሌ ብዝሓም እት ድዋራት ረዪም ለነብሮ ምስኩናም፣ ዐደም ዋጅብ ፈሀም እግል እብ መሕበር ለልትከለቅ አብካት ልትነፈዖ እቡ ክምሰል ኢህለው፣ ለምስክናሆም ህዬ ዕምር እት ወስክ እት መጋድዖም እት ከብድ መጽእ ሰበት ሀላ፣ መሕበር እግል እለ ጋሪት እለ ልብ እንዴ ከርአ እላ፣ እግል አትሓያስ በርናምጅ ፍንቱይ እንዴ አተ እግል ልሽቀ ክምሰል ለሐዜ አፍሀማ። እት ደንጎበ ሰይድ ሽምወሌ፣ ለመሕበር ለእግሉ ሰጀለው ፈራሰት ወምስተንክር እግል ወሰኮት መትሐሳር ፍንቱይ እግል ልግበእ እግሉ አከደ። ሸዐብ ምን ቅሩብ ሻፍግ ወሳፊ ከደማት እዳረት እግል ልርከብ እብ አሳስ ለገብእ ለሀለ ጅህድ፣ እት ሙዲርየት ሀይኮተ ሕርያን መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ መመቅረሕ ሽቅል ወልጃን ደገጊት ትሰርገላ። ለእት እዳራት ደዋይሕ ደምደሚ፣ ብልቱብያይ፣ ሐሸንኪት፣ ሊበናይ፣ ግራሸ፣ አለቡ፣ ባልቃይ፣ ጎብሽ፣ ጉርሱ ወሽብህ መዲነት ሀይኮተ ለገአ ሕርያን ለእግል መደት ረያም ለከድመው አው ከድሞ ለጸንሐው እዳሪን እብ ሐዳይስ እግል በድሎት ክምሰልቱ ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ ሼክ ዲን ሳልሕ ሸርሐ። እት ለትፈናተ አውካድ ለገብእ ሕርያን እት ከደማት እዳረት ለዐለ ነዋቅስ እንዴ ተማም ሸዐብ ለሔሰ ከደማት ለረክብ እቱ ወመትነዛሙ እንዴ ተረደ፣ መሻረከቱ እት በራምጃት ዐማር እግል ወቀሎት አርደት አጥፍሖት ክምሰልቱ ለሐበረ ሰይድ ሼክ ዲን፣ ሸዐብ እግል ልክደሙ ለሐረዮም እዳሪን እግል ልትሳደ ምስሎም ለተሐረው ህዬ እግል ለአማነት እንዴ አጾረዮም ለሐረዮም ሸዐብ መሰባል እግል ልክደሞ ትፋና። እት ሙዴርየት አደብሐ መትመዳድ ከደማት እጅትማዕየት እት መንበሮ ሸዐብ ሆታይ ተእሲር ክምሰል ወደ ሙዴር ለሙዴርየት ሐበረ። ሰይድ እድሪስ ዐሊ እግል ኤሪነ ለሀበየ ሐብሬ፣ ከደማት ማይ እበ ከስስ ክልኤ እብ ጣቀ ጸሓይ ለከድመ ለልትረከበ እቱ ዐወሊ እንዴ ተሐፈረ፣ ለበዝሐ ሸዐብ መትነፋይ ማይ ሲቶ ጋብእ ክምሰል ሀላ፣ ምን ስስ እዳረት ደዋሕ ህዬ ለሐምስ ከደማት ተዕሊም ራክበ ክምሰል ህለየ መአወድሐ። እት መጃል ዓፍየት ህዬ፣ እት መርከዝ እዳረት ለሙዴርየት ላተ ድሪት፣ ዕያደት ወአምቡላንስ እት ብዕድ ድዋራት ህዬ፣ ክልኤ መርከዝ ዓፍየት ክምሰል ሀለ ለአሸረ ሰይድ እድሪስ፣ እት ዔለባቡ ትትበነ ለህሌት ዕያደት ደረጀት ተትሚም ባጽሐት ክምሰል ህሌት መህዬ ሸርሐ። እት ደንጎባ እግል ተማም ከደማት ጽርግየ ወተለፉን መትሐሰር እግል ልትሀየቡ ትፋና። እሉ ልታበዐት ህሌኩም ተለፍዝዮን ኤረትርየ ምን አስመራቱ። ሐቆለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ ንምጻኩም ምስልነ ጽንሖ። አሜሪካ፣ ደንጎበ ናይለ ሐልፈት ሳምን እት ሶማል እበ እግሉ ወዴተ ህጁም፣ እብ ሑድ ስስ አንፋር ሐረከት አሸባብ ክምሰል ቀትለተ ሐበረት። ለእብ ሰዋግለ ለአለበ ጣይራት ክም ጀረ ለአሸረ ህጁም፣ ሐቆ ላተ ወርሕ ኖቨምበር ሰነት 2017 እት ረአስ ለሐረከት ምነ ጀረ ሕድ ለሸብህ ህጁማት እት አዳም ለዐበ ከሳር ለአጅረ ጋብእ ሀላ። እበ ተወክድ ለህይ ለጀረ ህጁም 100 አንፋር ሸባብ ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ለፈህመ። እብ አሳስ ለተቅሪር አሜሪካ እትለ ሰነት እለ ሌጠ እት ረአስ አህዳፍ አሸባብ 27 ዶል ህጁም ጣይራት ዋድየት ክምሰል ህሌት ልመ ልትፈቀድ። ሐረከት አሸባብ እት መስኩበት ፈርሀት ርዕብ ትከልቅ ክምሰል ህሌት ልትአመር። አሜሪካ ዕላቀት እቅትሳድ ቻይና ምስለ እት ተጠውር ለልትረከበ ድወል እበ ከስስ ተሀይቡ ለህሌት ሸርሕ አትካፍኦት ምን አማን ለሬመት እት ትብል ቻይና እብ ሽደት ዓረደታ። ቻይና እለ መዓረደት እለ ተአሰምዕ ለህሌት ወዚር ድፋዕ አሜሪካ ጄምስ ማቲስ እት ቬትናም ለወደየ ዝያረት ለዕላቀት ተጃረት እግል እግለ ሐቆለ አትሓዋናቱ። እለ ሽራከት እለ እግለ እት ተጠውር ለልትረከበ ድወል ምና እግል ልፍገራ እቱ ለኢቀድረ ዕዳይ ሽምመን ክምሰል ህሌት ለወዚር ድፋዕ እብ ተውሳክ ለሐብር ጻንሕ ቱ። ምናተ፣ ውዛረት ካርጅየት ቻይና ለዕላቀት እግል ናይ ሕበር መሳልሕ ለትከድም ክምሰልሁመ እግል መትቀዳም ብዝሓት ድወል ለተአይድ ክምሰልታመ አፍሀመት። ቻይና እብ አሜሪካ ፈግር ለሀለ ሸርሕ ምስል ድወል ትወድዩ እግለ ህሌት ዕላቀት ተጃረት እግል አንቀፎት ለአመመ ክምሰልቱ ትሸኬ። አሜሪካ ወቻይና እት ፍንጌህን ፍንጌር ተጃረት ክሉቅ ክምሰል ሀላቱ ለልትአመር። ከሐይሳም ወሐይሳት ኤፌት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እግለ ሰዓት ለአዳለ አክባር ትግረይት ተለታም ሀለ። ምስለ ተለ በራምጃትና ወቀት በኪት እተብነ እግልኩም።